تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 462. در این برنامه اسدالله ملک، فریدون حافظی، منصور صارمی و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه سه‌گاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 462.